Puo za kemesau bu zayie chülie, Jihova pfhüyakezhako nu bu u neilie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di, puo rüsuotuo keler pete tsiu siro online nunu kerüsuo nu kepekro keba pete kelushüyawe. Tsiezha kerüsuo kehou nu, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor bu nu Niepuu die se vor di nu kezashütuo. Baza se di Niepuu zhapu chüshü kebapfü Eli Keneitsonuo Kire. Zhapu se bu nu ketherü di share puoteiu selietuo. Ketho die kephrü Eno Thepfungounyü Yiese, kecha kechü Eno Medolezo Kire Deacon, puo bu uko la theja chakecü ki mha kengukelieko la rei chatuo. Süsie kehou nu kethupfü bu nu kepesikecü tei puo selietuo, ketherü di share puotei selie rei vi. Pitor kerieu thuthe 4, khusükhu 7 nunu 11. Pitor kerieu thuthe 4, khusükhu 7 nunu 11. Mha pete puo thalataketuo penuote, süla nie melou tsüphrei mu nie mhale menuo di cha balie. Mha pete mho rei nieko huoniehuo khrie bi zolie, kekreilamonyü kekhrie kejo kemu kekra hewaya zeru. Panya para mo zo di huoniehuo pesoliecie. Kehoupuorei u mhaphruo ngukelieu se di mhaphruo nieko khashüyakezha Ukepenuopfü kituo kevimia chü di huoniehuo lie chülie. Teipuyakezhau bu Ukepenuopfü dietu puyakezha nu pulie, mia khruohi kezhamia bu rei Ukepenuopfü thuo khashüyakezha keku se lietho chülie. Sidi mha kehoupuo nu rei Jisu Khrista la Ukepenuopfü kecheu chüliecie, zayie mu kedi kechü telhe kechachie puo vie zo. Amen. Uko keze kenu rhe ba di, a bu chüro kecha chülietuo me. Tei pesothoikeba, kekhrietho Niepuu, thechie therhu pete n vie zo we Niepuu. No japie se di no hieko tsüshü. Hieko bu no Niepuu kehou ra puotou zo shierei, n rüsuo vita di no hieko ze la ler di n phi nu shüliete. Hieko bu no mha kehoupuo nu, hieko rüsuo kekrei kechü kevo pete nu no n thuo hieko ze ba mu hieko rüchüshütacie. Niepuu, tsie ki, kijü hanu puotei suo pie bu rünya chüshü. Huomia nie kechü kenyü rei pfü, huomia nie kesia kechü, kesia kejü rei chü di, leuki a ki Niepuu thenou suo kemezhie zhü we. Derei hieko bu we mha kemhie chü ze kesia mo di, no hieko rügu la ze lershü. Hieko bu ler di nu n rüsuo vita di, hieko bu ler di nu n phi nu kengukelieko pete pie se di n peleshüya we. Niepuu, no hieko ze balie, hieko donu ba di, Niepuu, hieko n rüsuo vokecüko nu, puoca kekreikecü nu n rüsuo vokecü nu peteko hieko thejako lielie di nu, Niepuu, no hieko kelapie se hieko tsüshü. Hieko bu Niepuu puotei bavüdo hanu, miapuorei bu nu kethera ketheza di n rüsuota hiecie. Derei hieko bu hieko khashü di, hie nu ketho se di nu n rüsuolie. Tsiu si di nu Niepuu hieko bu n theja kezakelie chü phrelie hucie. Siro huomia nie ler di thechü nunu hieko n rüsuo ba, derei huomia nie online nunu rei hieko keze di nu n rüsuo batuo mu, hieko bu keze puotei hanu keze di huoniehuo la chakecü, tsiu keze di nu huoniehuo geinu theja ngukelie chücie Niepuu. Siro Niepuu hieko programko, kekreikecüko huo chü se deliete, huo chü la votuo, no japie se di nu Niepuu, kehou krütapfü, sü kezhüpfü rei tsüshüliecie. No siro japie se di nu baza kesepfü sü rei tsüshü. Tsiu siro hieko ba hurei n kituo, hieko pastor kevi ki nunu n ketho kerhei dieko rünyü votuo. Puo bu n ketho kerhei die se di hieko va chütuo. Niepuu, no puo kedakelieu we, Niepuu n zapu puo bu nu n zapu kechü nu, themia bu nu Niepuu puo zapu geinu kepele cha nu chü se chükeliemia chü phre huliecie Niepuu. Tsiu siro Niepuu hieko bu nu keze di nu puo sie puo puo di no n rüsuo vokecü nu, no n thuo hieko donu ba mu hieko ze balie. Tsiu siro hieko bu no, Niepuu puoca kekreikecü nu n rüsuokecüko, liepie se di no medo kemhie chülie mu. Tsiu hieko sidi no, hieko program kekreikecüko rei chü la sa votuo. Siro Niepuu no japie hieko tsükeshü, hieko kishükinyi rei huoyo rei se ler di no mhavie bu nu shüliete. No japie hako mhorei süsü, hako se di no medo kemhie chülie, hako se di no hieko bu no, n ketho kerhei chau nu hieko mhatho chü vokelie chüliecie. No hako chü kemesashücie, tsiu siro hieko program, therie nu thela ketso no n thuo hieko ze ba di hieko tsüshücie di, mha hako peteko se n peleshü Jisu za nu chashüte we. Amen. Jisu Khrista za nu kenei se pete kelushüyawe. Kiya la kepesikeshü, Eno Peleshielie Khezhie mu Eno Li Nurhevinuo unie nuo Thejangulie mu Eli Neilazonuo Rüprio, unie kechü zha mepfü Thethanhie ba puo ki NBCC Convention Hall nunu kemesa kiya chütuoya. Kecha nu kikru la cha ba mu u kehou tsüphrü bu vor uko va peleshü mu japie unie tsücie di pete kieshüyawe. Thie khikha rüli zu krotho kehouki kesa kekhrü mhatho Reverend Vibelie bu chüshüzhie, kecha nu uko krotho la cha bacie. Tsatsüu khrü nu sede di khise kecha kehou ba 5 di puotei ki ta ketuo se kepesishüya, ba 5 di puotei ki khise kecha kehou batatuo. Teicie kepra tsatsüu khrü zadu do kerieu pie NMM Mission Week chüya, NMM kitsa nu kecha nunyü siro missionarymia keza mu mhatho la envelope keyieshü di chüliekeviu nu Niepuu zapu chü vorzhie. Cithie rei envelope mu brochure puo kecha nunyüko mu mission mhatho dzeko keyieshüzhie, kehoupuorei brochure-u rei mu envelope rei pielie di, se vo kecha chü ba mu nie chüliekeviu nu Niepuu zapu chü lacie di pete ki chashüyawe. Vorkezhü Niepuu zhanhie NMM Mission Week pemvü di Burma nu missionary chükeba Reverend Pelhusehou Belho bu Niepuu die se zapu chüshütuo. Voketau Niepuu zhanhie tithe mu donation khakeshüko, thie receiptko ngulie bakecü se pesishü mu nieko bu nieko ya chülie nu di chashü, thie khakeshüko vorkezhüu Niepuu zhadu mu thehesie ngu lalieketuo pesishüyawe. Thepeu la themiako uko pete kehoupuorei cha kecha chü siro u nou metsa ba mu kehou kitsa tie nu huoniehuo kerügu la thezho khakeshüko kekhro lashüya. Vorkezhüu Niepuu zhadu khise kehou nu, kehou kerieu Phesaku mu Chazou kebako kehoutuo, kehou kenieu nu Kimhouzhü kebako kehouketuo se pesishüya. Themia bu tsa di khrükhrie di kehoulieketuo la kro kenie chü di kehou ba, süla pete bu kengumezhie di puotei rhiekeshüu medzi petsüshücie di chashüyawe. Kerüsuo teiki kikru puo nunu kevorko zo kemo shie, themia bu social distancing zho medzi di theba kese pie kebako nu balie nu chashüya. U kikru tsüphrü rüve chazou tuo di vor kebako bu cieki vor kepekro mo bacie di chashüyawe. Ketsa kechieko, u sürho puotou mo kebamia, nhicuko, kikru nu positive morei positive ketamia ze kesewa di bakecümiako bu rei cieki vor kepekro mo bacie di chashüyawe. Kehou vorkezhü teiki kichie nu hand sanitizer kese pie kebau se menuolie mu u tie kedze se menuo phreliecie di chashüyawe. Tsatsüu khrü nu nhicuko Sunday school rei bu rüli bataketuo sürei se pesishüwe. Za zü tsatsü za puo kecha kehou ba 5 teiu nu, u kijüu la, u seyieu la mu bahurei thepeu la themia kemezhie kezhüko la kecha chütuoya, pete bu puotei hau rei le ba di vor kecha nu kekhoyacie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Zhapu tsüko la nieko pezie. Zhapu tsali puo, Eli Medozonuo Mepfo mu puo zeko ki rünyülietuo, süsie puotei khapie, Eno kezhaketuo Associate Pastor tsüshü di, puo bu die kepu teiu selietuo mu süsie theka kechau rei puo bu seshütuo. Zhapu tsali tsüko la u kezeko pezie we. Ketse tsüko geinu uko pete bu Niepuu kerüsuo nu u chü penyilie mu Niepuu theja pie u vie chüliekecü pele we. Tiezü tsayieu, the inevitability of change. Inevitability of change. Tenyidie nu, rüdi rülikecü therie liekelho. Mhapuo rüdi vortuo mu sü therie lielho we kecü, therie lielhokecü hau geinu se di zhapu chüketuo ba we. Khriesarü chü bakecü ki die hakecü puo, pu mekecü siya mecie. English nu, "You have to accept me just as I am." A kimhie shi, sümhie di a ze di lhou morosuo, morei sümhie di a ze kepekro morosuo. A tha chü rei nyi, a kevi rei ba zo, mu a kimhie shikecü sünunu a ze kepekrocie, idi pu bayakezha, bahurei khriesarümia donu, sidi kepuyakezha, nieko rei siwata mecie. Mu sidi nu süsü silie zotuo le, idi kisükiya chülie. Thenu thepfu chülie, mu süsie kedipuo parya ga liro. Accepting just as you are. Mhie tuo di nu n zelietuo ba rei, kekreiu bu rüdi la chünyükecü, kemengu, kemerü sikecü nyitaya. Keperokecü pete khriesarümia krotho nu rübei zo mo, derei keperokecü pete khrie nu rei hamhie zo. Rüdi rülikecü hauha therhielie lhokecü ngulie. Mia puo bu nu we kimhie shikecü sümhie di u ze kekrotholie nyü. We rei u thachü nyi, u kevi nyi mu u rei sümhie di mia puo bu nu u ze kekrothokelie sü menguya. Mu thakie puo vor di thenu thepfu rhei nunu kepekro kecü nunu pushütuo liro, thenu thepfu chükecü ki, u thachü nyi do, u kevi nyi do, sidi nu, puothuo ci zo rei, puothuo puo thachü nyi rei puo kevi ba rei cümhie di puo ze kepekrolie do, puo ze kepezha do, idi nu le baya mecie. Derei kepekrokelie sie, keze di, thenu thepfu chükelie sie, u kru kro mo kro puo nyi partaya, u nei kro mo kro puo partaya mu, u kezeu bu nu, morei u kezepfü bu nu, rüdi keshü mengutaya. Mu thehie chü di puo bu sü geinu rüdi morokesuo, puo ki rei pu, morei puo khruohi, morei puo ze di kere di nu puo bu rüdi morokesuo, dorhü mharhüko chütayakezha ngulie. Mia puo bu nu rüdi ketuo hau rübei zo mo, derei uthuo u si rei phre ba kehoupuorei, "Accept me just as I am. A kimhie kecü puo shi kecü no sü nunu a zeliecie," idi pu ba rei uthuo u si ba. Mhakro puo rüdi morosuoketa uthuo u si phre. Mhakro puo chütso motakezha hako nu rüdi morosuotakecü. U die pu die sü huo rüdi morosuotakezha. U zho u rüli huo rüdi morosuotakezha. U kevo kevüra huo vosuotakecü morei vo motaketuo süko nu rüdi sü morosuotakezha ngulie. U tsa u krie kropuorei rüdi morosuotakezha rei ngulie. Rüdi kecü hauha mhakipuo nu rei therhielie lhokecü nguliete. Mu mhakipuo nu rei themia puoe, chüphou chüzie pfükecü hau nu puothuo puo mhie si baya mo. Teisozha puo ze di morei bavo do metsi, rüli rüli di phichümimia zhütaya, rüli rüli di tsamimia zhütaya. Mu themia we puothuo puo mhie si baya mo. Rüdi rüli kecü hauha mhakipuo nu rei therhielie lhokecü ngulie. Sümhie di ruopfü kelhou nu rei rüdi rüli kecü ze kese si baya. Mia puo, ruopfü kelhou nu, rüdi se di Jisu Khrista penuomimia, Kepenuopfü penuomimia zhütuo, motaliro rüdi se di kesuo tsatie vamimia zhütuo. Rüdi rüli kecü hauha themia kelhou nu ba siya zokecü ngulie. U zo we, ketholeshü nu u ki pushü we, Jisu Khrista rei, Kepenuopfü rei, we kimhie kecü puo shi sü sümhie di u zelie, accepting us just as we are. Uko kimhie di lhouya shi sümhie di u zelie zo. Derei uko meho petse shü liro ngulietuo, Jisu Khrista pelekelie geinu rüdi partaya. Jisu pelekelie geinu rüdi se themia kesa puo chütaya. Tsie mu tsie rüdikelie kelhou vorya mia huo gei, morei mia huo liro rüli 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 di nu rüdi se themia krei tsi tuokecü puo, vi tsi tuokecü puo, morei Niepuu khrüprei nu lhoutuoyakezha, Khrista mhie mimialiekecü kelhou nu volieyakezha ngushü. Sikecü la, chüphou chüzie pfükecü kelhou hanu zo shierei, physical body hau zo shierei, rüdi rüli si zhüya zo. Mu sümhie di spiritual life, ruopfü kelhou zo shierei, rüdi si zhüya zo. Bahurei Khrista silieta liro, teigei kedi penuomimia volieya rüdi se. Derei Khrista silie mota liro, rüdi se kesuo kitsatie vamimia votayakezha ngulie. Themia kelhou nu rüdi rüli kecü hauha dzütaya mokecü ngulie we. Ketholeshü se di mhakro puo uko chatha chüshünyü. Hamhie kecü kelhou nu tuota we ta sie, rüdi se kesuo kitsatie vamimia taya ho kecü kro puo kepushünyü. Korinthmiako kerieu thuthe 5 khuso 9 nunu phrüpie kezashütuo. Korinthmiako 5:9 nunu phrüpie kezashünyü. Niekoe mha kesuo kechümia, Ukepenuopfü kedi welie lhokecü si mo me? Niekoe mha kesuo kechümia, Ukepenuopfü kedi welie lhokecü si mo me? Nie thuo nie sewa hie. Pie rü kechümia, terhuo rhi kerüsuomia, piemia, thepfumia thuo thepfumia ze thenga kechümia, chüphou pie u theguo chünyüyakezhamia, kerügumia, mha kemehoumia, kemezemia, mia thayakezhamia, mia kechü kede lieyakezhamia, hako puorei Ukepenuopfü kedi welie lho. Ketholeshü, hamhiekecümia, rüdi se kesuo kitsatie va mimie votatuo, teigei kedi nu lelie lhokecü pushü. Pie rü kechümia, English nu fornication idi thupie ba. Mu fornication hauha puotsa mehoshü liro, thenu thepfu chükemo nu, kisükiya chükemo nu, thenu thepfu chü di lhoutakezha, zhorüli setakezhako pie fornication idi pu. Mu Ketholeshü nu puotei kekra tsatie fornication, pie rü kechümia hau se vor di terhuo rhei rüsuokecümia ze kemhiekecü nunu pu pekrakecü ngulie. Israelmiako se fornication chütakecü, terhuo rhei rüsuotakecü, pie chütakecü rhei puo nunu Israelmiako dze pukecü rei ngulie. Kekreilamonyü ukoe, uko khriekeshü kerietho-u Kepenuopfü, Niepuu pie uko Kepenuopfü chü mota di terhuo kekrei rüsuota, terhuo kekrei pie uko kekhrieu chüta, uko keneiu chüta, sikecü la fornication mu idolatry, terhuo rhei rüsuokecü, mu mha kekrei puo pie u kekhrie chütakecü, u keneitho chütakecü, hanie ha pie kemhie se di nu, puotei kekra tsatie Ketholeshü nu thupie bakecü ngulie. Israelmiako hamhiekecü kelhou nu lhou. Mu Paul be vor di Korinthmiako leshü hanu pukecü, fornication, pie kechümia, mu süsiu nu, terhuo rhei rüsuokecümia, hamhiekecümia se teigei kedi nu lelie lhokecü pupie zhü. Kekrei puo pu lakeshü liro, kerügumia rei pushü. Kerügumia hakoha liro, kikecümia kro puo pu ba ga, mia vie pielieyakezhako, mia ki pu mo di nu mia vie chülieyakezhako, morei theli the chükecü nu, medawakecüko se kerügumia idi pulie vite. Thakiyo puo pushünyü ba mu, mia kekra rei hauha ze kese wata mecie. Ledi nu, town nu Razhü Point ki dukan puo dze pukecü hamhiekecü puo si. Uko dukan nu mha zekecü, tephrieko dukan puo te, mu sünu mha zekecü, rasgulla hauha ze si. Rasgulla mu gulab jamun, merie zakecü te. Mu hauha zekecü ki can nunu ze, mha puo bu chü di ze. De hakoha liro expire date du tsita. Hateiki tsüliecie kecü, süzie tsita. Sikecü la uko be sidi mha bu zelie kenjüte. Kekreilamonyü themiako vor di mha khrükecü ki mha meho di nu sü khrümetakecü la. Mu ukoe kedipuo chü ga, puo bu phawate. Puo bu phawa pie mekhu puo nu shü lashü, sidi pie pa chazou ba di nu petse petse di ze latakecü dze puo si. Theli the chükecü nu hamhie tuolie vi, morei hamhiekecü rei lie vi. Hamhie di nu u ki mha khrü vorkecüko se kedo we ta di chüshie, hamhiekecüko rei se kerügumia idi Ketholeshü nu, kerügumia tsa va chakeshü nu, hako pete pu sa bo votakecü ngulie. Kerügu hauha liro, mia vie se kelie, mia ki pu mo di mia vie chükelie, hakoha rei se teigei kedi nu lelie lhokecü pushü. Kekrei puo pu lakeshü liro, kemezemia pukeshü ngulie. Mu Paul we kiüdi nu kemezemia dze pu peto sete ga, Ketholeshü Korinthmiako leshü nu rübei zo kemo, puo leshü kekreikro puo nu rei kemezemia dze thupie bakecü ngulietuo. Uko cie Korinthmiako dze kepu ba mu hanunu mhatsa puo sa kepushünyü. Korinthmiako rei kemeze kemelu chü di nu Niepuu kerüsuo nu vortayakecü dze nguliete. Sizükecü monyü vor di kehoukecü rübei zo kemo, Niepuu kerükra tsa tsükecü ki zo shierei, mia mhodzü nu thakecü ki zo shierei, meze di vor di thatayakezha teikro puo nyita si. Sikecü la Paul we, hakoha se thenga mhatho idi pu, mu haidi nu Niepuu kerüsuo ki khro lerkecü nu, hamhiekecümia se teigei kedi nu lelie lhozokecü pu we. Uko ler di kehouki nu zokecü we, hamhiekecü ba lho zo nhie mu, ba mo zo nhie mu. Derei kehouki cie pa liro, kemezeu idi zatho haha mia kekra gei pfhülie vitakecü tei rei nyite. Uko hamhie la kecha chü morosuote. Hamhiekecü kelhou puo nu lhoutuo liro, Niepuu pfhülie morosuote, Niepuu za kielie morosuotakecü lekhie. Kekrei puo liro Ketholeshü nu u ki pukeshü, mia thayakezhamia idi pushü. Mia thayakezhamia rei teigei kedi nu lelie lho ikecü Ketholeshü nu pushü. Mu hakoha liro, kevithomia rei thatuo zo, u zha kevithomia dze rei putuo zo, pu pesuo tuota zo, thachükecümia rei dze pu pesuo di nu, hanuo hanu chü pesuo tuotakecü, hakoha se gossipers, morei revilers idi English nu thupie ba. Mia tha mia meleyakezhako, mia dze putuoyakezhako, hakoha rei se teigei kedi nu lelie lho. Hakoha rei se kephouma mhatho idi Ketholeshü nu Paul be uko ki pushüte. Kekrei puo pu sakeshü liro extortionist, mia kechükede di nu mia vie pielieyakezhako idi thupie ba. Uko mha hau we uko la mha kesa mote, mia kekra rünyie se di nu, vo di mha kede tuokecü tei rei nyi, rünyie se rei, se morei, mia kedelie, mia kechü di nu, mia vie piekelie tei rei nyi. Zivi rei se mote, derei kepushü nyü kecü puo liro, hoki puo rünyie se rei molie vi zo, u zo suo rei molie vi zo, derei nyü zuoi zo di nu, puotei huo pisa pie mia tsüshü, sidi nu, nyü zuoi zo di, cabi se vo di mia ki khalakelie tei rei nyi, hakoha rei Niepuu puo nei mo. Pu petse sa votuo liro, zatho rei, zivi sekecü kropuo sede krotho kropuo, kekhrie krotho ikecü nyi, dzevi krotho ikecü nyi, derei vo di nu, mia ki khalie, morei mia bu u la kemezhie batakecü tei rei nyite we. Hau pu bakecü ki die yopuo sa, u rükra vor thedze yopuo, ketho rei lievi, morei ketho yu yopuo, kepu bayakezha. Cie u nuonuoko zatho pie, ketholeshü nunu thezako se u nuonuoko zatho hieta cie kecü puo pu. Kidi site ga liro, uko lhoushie rei themia kemezhümia chü mota liro, ketholeshü hauha bie kethenga se zokecü la ikecü puo pu. Kidi site ga liro, thakie puo, Abraham thie mia vie rügu lalie shie. David mia bu puo vü lashü shie mha rügu ba di. Morei, Josef, thie kedi ki n laliete shie ikecü. Ketholeshü nu zathoko pie u nuonuo zatho chükecü nu menuo morosuote le idi, ketho keyu chü di nu kepu bakecüko rükra ba we. Thie uko, u zatho we zivi se balie vi, krotho za we zivi se balie vi, derei süu nunu lhoushülie motakezha, morei mia bu u la kerükra batakezha, tei rei nyite we, ketholeshü nu u ki pukecü, extortionist, mia kechükede morei mia se, mia vieko se tsükeliemia, hakoha se, teigei kedi nu lelie lho zo kecü pu. Kepenuopfü themia hamhie kecü chütuoyakezhako rütse mo. Themia hamhie kecümia tha mele ba mo we. Sikecü monyü Niepuu we hamhie di lhoutuotakecüko ngupie puo nou mezhie thor pfhü ba zo, khrie thor pfhü ba zo. Derei puo kikecü puo ngumetsüya ga liro uko mhatho ngumetsüte. Mhatho ngumetsüte, mia die ze mo bakecü mo di nu, die ze mokecü mhatho ngumetsü. Mha rüguyakezhau mo di, rügu bakecü mhatho ngumetsü. Mia se tsülieyakezhau mo di nu, se tsü bakezha mhatho puo nei mo. Mu themia kehoupuorei, thezho hamhie kecü kro puo pie, puo gei khepfhü di nu, se puo kelhouzho chü di, teigei kedi nu lelie lho zo. Sikecü la, kelhou hamhie kecü puo nu lhoutuota liro, we kikecü puo chü morosuote ga, ketholeshü nu u ki pusakeshü, Korintiako 6:11 nu hamhie di thusapie ba. Nieko huomia rei thiedzü sikecümia zo, uko cie kepu ker kecüko pu bate. Derei tsie we nieko khrüwate, nieko chü kemesaliete, sidi Niepuu Jisu Khrista za nunu, mu Ukepenuopfü Ruopfü nunu, nieko chü kemiatholiete. Miatholieketa hauha, Jisu Khrista pelekeliemia se miatholieketa idi puya. Mu u chü kemesalieketa hau we, thie we mha kesuo chüketuoko, kephouma mhatho chütuokecüko pete chü kemesawate, vawate, ba mote, süko pie u pejoketuo nu ba mote, kidi ga we Jisu Khrista pelekelie la. Jisu Khrista pele di nu u kejo kemuko phrakelie la. U kejo chakelie la mu puo nuonuo chütatuo di nu, Jisu Khrista se u kelakelieu di pele di lhoutatuo kecü pete, Niepuu mhodzü nu miatholietakezha ngulie. Rüdi rülilie kelie kelhou, yopuo sa kepushünyü, Hosia 14:8 nu hamhie di pupie ba. He Efraim, a n terhuo rheiko se kedipuo chüta, a n pfhekhokeshü ciu n meho kevoru sü, a kejo, n pfhekhokeshü ciu n meho kevoru sü a zo. Ai Cyprus kepejo tuoi zo, n kemiatho a geinu vor, idi ketholeshü nu thupie zhü di ngulietuo. Hosia leshü hauha phrü vo liro, bahurei cie phrükeshü nu khuso 8, 14:8 nu, Efraim, idi Efraim dze thupie bakecü ngulietuo. Mu sümhodzütsa phrü vo liro, kekratsa tie Israel idi thulapie bakecü ngulietuo. Kiüdi nu Hosia leshü hau nu Efraim mu Israel hanie ha sede ga, rüna kekreikecü kenie te me, mo kemhie tuokecü kenie, theza kenie se di pu ba ga idi phrü pede vo liro mia huo, sidi üketso mecie. Ketholeshü dze hauha meho petseliekecü ki Efraim mu Israel hanie ha liro puo, pu ba zokecü ngulietuo. Israelmiako Saul kediu sie David kedi chü, David kedi chükecü sie Solomon kedi chü. Mu Solomon kedi chükewa sie Israel kedi rüvie pro kenie chüte. Puo liro Juda si, kekreiu liro Israel si. Juda kedi hauha liro Benjamin yiemiako, mu Juda yiemiako, seyie kenie, tribe kenie, Juda kedi nu lhou. Tsüzate hauha liro seyie kerü kekreiko liro Israel ikecü nu lhou. Mu Israel idi lhoukecü seyie hanu liro, uko seyie kerü lhou bakecü hanu, Efraim rei seyie puo chü. Efraim liro supuote ga idi meho vokecü ki Efraim mu Manase unie liro Josef nuokecü ngulietuo. Mu Hosia leshü nu kiüdi Israel mu Efraim hanie ha se keduote ga kecü mehokeshü ki, Efraim liro ketholeshü dze thuyakezhako pukecü, Efraim liro bahurei hateiki seyie kezhau chü batakezha, seyie kekuo chü batakezha, Efraim themiako lhou pevi kuo batakezha la, puotei huo nu Efraim ikeshü ki Israel idi kietakezha ngulie. English nu liro, Ephraim was the more prominent of the other tribes idi pu. Efraim ngu pevi kuotakezha teiu nu lhou ba sikecü la, Hosia leshü nu liro, Efraim mu Israel hanie ha se ketherütakezha rei ngulie we. Mhayo puo sa kepushünyükecü liro, khuso 8 nu, He Efraim, a n terhuo rheiko se kedipuo chüta. English nu, die hauha meho vokecü ki, He Efraim, ikecü mo di nu, English version kekra nu, Ephraim shall say, Efraim we hai di putuo ikecü ngulie. Version hamhiekecü puo nu ngulie. King James Version iyakecü nu, New King James Version, American Standard Version, Aramaic Bible, Douay-Rheims Bible, English Standard Version hamhiekecüko nu liro, Ephraim shall say, Efraim liro hamhie di putuo, a, a terhuo rheiko se kedipuo chütuo ga. A terhuo rhei rüsuo vorkecüko se kedipuo chütuo ga, ikecü thupie ba di ngulietuo. Hosia khuso kerieko, thuthe kerieko phrü vo liro, bahurei thuthe 2 khuso 5 nu meho vo liro, Israel we Kepenuopfü puo kekhrie kerietho-u mota di nu terhuo rhei kekreiko mengu, rüsuo, süko ze kepero di puo theguo chünyükecü phrapie kezhü ngulietuo. Niepuu we hako hapuo nei mo kecü thupie zhü di ngulietuo, süsie tsako. Mu vor di nu, tsie phrükeshü khuso 8 hau nu, va puo nunu rüdi rüli tsilieketa hau nu, tsie we a terhuo rheiko se kedipuo chütuo ga idi Efraim pie putakecü Israel pie phra partakezha ha ngulie. Hau mehokeshü ki, kimhie di nu Israelmiako, Efraimmiako, rüdi penyalie di shi ha, rügie se Kepenuopfü kitsa volie di shi ha kecü meho leshü liro, mhatsa kenie meyiemeluo par bakecü ba. Kerieu liro ukoe Kepenuopfü theja vor uko tso bakecü hauha si pevi seliete. Niepuu uko khrie baya zokecü, Niepuu uko rüguo bayakecü, mu puotei pete nu uko pfhelie kelho chü bayakezha, uko bu rürei puo kitsa la vorkecü, pfhelie kelho chü bayakezha hauhae Israelmiakoe siliete. Ngukemezhieu vor di uko tsotakecü hau silie. Uko kevi kekuo nunu silie mo zo. Derei Kemesa Ruopfü Niepuu kekuo uko nu keshü geinu, uko be Niepuu theja uko ze tuolie kecü le phralakelie la, ukoe rürei se Kepenuopfü kitsa la vorta. Sidi tsie we pukecü, terhuo rhei hako se kedipuo chütuo mu, hako sa hie la kepethuodelie kecü rhei puo nunu pukecü ngulie. Tsa kenieu, kikecü puo la rürei se Kepenuopfü pfhülalie ga liro, uko kecha rünyü shüta kecü rhei puo sa thupie zhü. N pfhekhokeshüu, tsiu n meho kevor sü a zo. Kehou chü rei Israelmiako Niepuu ze kerüchüta meciete. Sikecü la Niepuue hanu thukeshü, puo siedzekesiu bu nu Hosia bu thukeshü, n pfhekhokeshüu sü, n meho kebau sü a zo le idi uko pfhe kelakeshü, uko die kelakeshü nu bate. Kehou chü rei Israelmiako Niepuu ki kecha chüta meciete, Niepuu ze kerüchüta meciete, mu Niepuue uko pfhekhokeshü la, uko puo ze kerüchükecü ki puorei uko rüchü lashüketuo, mhale nu le mu mhatho chütakecü la, Israelmiakoe, Efraimmiakoe, rürei se total change, rüdi rüli penya se vor di nu, hati khie vo zhie ru rügie se Niepuu kitsa la vorkelie, hanu parkelie nu bate. Khrista sa mo tsüsie, Kepenuopfü sa mo tsüsie, mhakipuo nunu rei mia puoe rüdi rüli kecü kelhou hauha parlieya mo. Kerieu nu kepukeshü kemhie di, rüdi rüli kecü kelhoue themia ze kese si baya zo. Mu rüdi se keviu kitsatie vaketuowe, rüdi se teigei kedi penuokuoketuowe, Khrista sa mo tsüsie chülie lho zokecü ngulie. Israelmiako uko nousuo mecie, thenu kemezhie mecie, tse tsatakecü le phralieta mecie, sidi Kepenuopfü zakielie mecie, mu sikeshü ki Niepuue uko pfhekhoshü. Uko rei mia huo tse tsa di nu Niepuu zakie ba me, kehou chü rei Niepuu uko pfhekhoshü zotuo. Mia huo tizü mhale hakecü puoe se ba mo kishi, a sü vi ba zo le, a sü puotou ba zo le. Morei a sü Niepuu theja vor a tso di a nei ba zo le idi nu le ba mo kishi. Si ba liro Niepuu zakie lashücie, Niepuu pfhü vorkie sidi Niepuu bu nie bie cha, bie che bie cha lashücie. Kekreilamonyü mia puoe, vi ba zokecü mhale hau se keba chie, puotou ba zokecü mhale hau se keba chie, vi kehielie re taya. Niepuu theja vor u tsolie motayakezha tei nyi. Sikecü la, Niepuu pfhü vorkhe, ketholeshü phrükhe, Niepuu ze kecha chükhe, Niepuu ki kecha chükhe, u pfhü kecü sashükhe, mu Niepuu pfhü vorkecü ki, n nie tse tsa zhüta di Niepuu pfhü vorlio, Niepuu n chü kemene shütuo. N nie vi ba nhie di Niepuu pfhü vorlio, Niepuu bie che bie cha lashütuo. Sidi nu chü kemene shülieketuo, n bu nu sorho lalieketuo, chatha ketho pie n pie kieshülietuo. Rüdi rüli kecü themia kelhou nu ba siya zo. Mu, we thie uthuo le pevi di lhoutatuo liro, lhou pevi ba nhie ba rei lhou se kesuo kitsatie va mimiatatuo. Themia kelhou nu rüdi si baya zo. Inevitability of change. Rüdi rüli kecü kelhou haue jütalie lho zo. Uko Khrista ze di lhou ba liro, rüdi se teigei kedi penuo mimiata zhie. Uko uthuo le pevi bata, morei Khrista sa mo di lhou ba we ta zo shie, rüdi se mizhie penuo mimiata zhiekecü le phraliekhe. Rüdi rüli kecü kelhou uko gei batuo, Khrista zakieliekhe, Niepuu pfhüliekhe sidi, pete rüdi se Kepenuopfü penuo mimie keliemia chü phrecie, Niepuu bu ja pie pete tsü sashükelie chü, keze di kecha chülietuo we. Uko keze mechü kecha chülie nyü. Tsiezhü kekrothokecü hau nu, mia huo, kehou kese geinu theja ngulie rei si mo. Mia huo, khakeshü geinu theja ngulie rei si mo. Mia huo, ketse tsali chükecü rünyükecü geinu. Mia huo, ketholeshü phrü rünyükecü geinu. Morei mia huo, vor di bazha pfhe rünyükecü geinu, morei nekeshü geinu, morei Niepuu die pu mu rünyükecü geinu rei theja ngulie rei si mo. Kehou chü rei mhara puo nu theja ngulietuo kecü pele we. Uko keze mechü kecha chü di hako se di Niepuu thezielie mu, Niepuu bu uko khruohishüketuo la kecha chükhe. Kekhrie kemesa Niepuu, puotei kevi hauha la kethezie pie n tsü lashüya. Hieko khrie hieko ngumezhie di hieko rüguo ze la vor n kesuo ki khro shüshü. Hieko bu n thejako se di Niepuu n kepu kekielie, n thejako se di zhapu chülie, n thejako se di Niepuu n kepelemiako ta shükelie la n pezie we. N kehou sekeshü nu, n ketho kerhei die phrükeshü nu, hie la theja chakeshü nu, khakeshü nu, morei Niepuu bazha seshü mu rünyükelie nu, siro n ketho kerhei die, no hie khruohikeshü se di kepukeshü geinu, mia puo mo mia puo, mhara puo nu Niepuu, n theja ngulietuo kecü pele mu Niepuu süko la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu n ki chaya, no hieko khruohishüta kecü kemhie di, no hieko tuo pa kecü tei hanu zo shierei, n theja hako pie hieko chü penyi shü di, hieko bu hako ha se di lhou di nu, Niepuu n si kechükeliemia puo chücie, n penuo kuokeliemia puo chücie, hieko siliete, hieko kelhoue rüdi rüli si zhüyakezhakecü siliete we Niepuu, kepu kekieliete we Niepuu, hieko bu nu rüdi se, Niepuu n penuo kuokeliemia chü phrekeliemia chücie di n ki chaya, hieko bu rüdi se kesuo kitsatie vota hie, no süko geinu hieko ya shücie, Niepuu medo kemo kelhou nu lhoutuo liro, Niepuu n nei mo chükecü nu lhoutuo liro, kephouma mhatho chükecü nu lhoutuo liro Niepuu, mhakipuo nu rei teigei kedi nu lelie lho zokecü hieko sürei siliete. Derei Niepuu hieko sikecü kelhou puo nu lhoutuo zo shierei, Nuou Jisu Khrista geinu hieko bu kelakelie ngulie, hieko kejo hako pete valie, mu ciewe mhodzü nu Niepuu Nuou pelekelie geinu, mesa mezhü miathokelie, hieko bu kepele hako se di Niepuu n thezieliecie, hako ha pie hieko vie ketho chü di lhoukeliemia chücie, hieko khruohi pie hieko bu rüdi se n kitsa valie, Nuou Jisu Khrista pelelie, Kemesa Ruopfü bu hie kechu chü di nu Niepuu, hieko bu Niepuu lhou se n kitsa vazhükeliemia chü phrecie, kekhokecü kepa nu, n kekhrieu, n theja, ngukemezhieu, mu krotho bu pete ze situokelie chücie, Jisu za nu chaya we. Amen.